me I kolokol kamehlele nan ansou wet, I kadehdehiong imwintihtio me e luhse, e melahr, e pahn lekdeklahng nan pwoahr loal soukapio ni mwaren Kaun Sises, en kadarala sapwellimen Koht aramas kan. Oh kiht koaros pahn momourki mouren powe, momourki mouren pweida, powehdi ieiad, kehlail ieiad, mwahula ieiad, ni mwaren Kaun Sises. Siwa Koht Lapalap, kapinga mwaren kuloak pwoat ansou mwahu kiset. Se kapinga kihong uhmw load. Sang omw kalahngan, sang omw limpoak, me sohte kin ididi, me sohte kin limited pohn kiht aramas. Kaping, kalahngan, lingan, wahu koaros en kin kohieng komwi Siwa Koht. Ni mwaren soahng ieros me powehdier, me pein Pwuhk Sarawio kadehde nan Keieun Korint 15:26, me keimwseklahn imwintihti me powehdi iei mehla, mehla iei tepel, mour iei Sises. Eri Sises powehdier tepel, oh I kadehde me iangehr powehdi tepel, oh kitail kadehde me kitail koaros iangehr powehdi tepel, pwehki Ngehnen Koht me ketiket rehmw oh rehi. Ngehnen Koht me kahrehiong kitail atail kak kadehde met, Ngehnen Koht me kihong kitail atail kamehlele, Ngehnen Koht me kin kamarainihkihong kitail. Pepeulen Koht, limpoaken Koht, kapaien Koht en ieiang kumwail koaros. Pwuhk Sarawio kadehde kitail en noahroke kapai kan me kin kohdihdosang nanleng. Kitail en noahroke kisakis kan me kin kohsang rehn Ngehn Sarawi. Kalahngan en Kauno. Kitail dehr noahroke dipwisoun sampah. E sohte nda kitail dehr ahneki. Kitail dehr noahroke, pwe noahroke wia ehu pwongih dikedik en eni. Oh nan Kosonned 10 ko, Pwuhk Sarawio kadehde kitail dehr noahroke. A ih ehute me udahn kitail anahne wehwehki kesempwalki, kitail anahne noahroke kisakis kan me sang rehn Ngehn Sarawi. Aleluia. Kalahngan en Kauno, pwehki ansou mwahu kiset me e mweidohng kitail, en kitail kak pwurehng ehupene, paiaudaudkipene mahsen en Koht nan menseng marain lingan en rahnwet. Pahn ih me wadohng kitail keieu, kohsang nan Luk 14:25 lel 33. I pahn wadek, a I men peki ken patehng ie ma sohte noumw pwuhk, ke pil kak kin pingihdi, a ma sohte noumw pwuhk, a I men ken rong kanahieng. E mahsanih, oaralap me I men wadohng kitail mahsanih mouren idawehn Sises. Nan wadawad et, e mahsanih nan 25 kohdi, kedekedeo pokon lapalap ehu idaidawehn Sises, ih eri ketin sohpeiong irail oh mahsanih, mehmen me men idawehniehdo oh iangiehla, e ahpw mwohniki seme oh ine, oh eh pwoud oh nah seri kan oh rie kan oh pil pein ih sang ngehi, nan e sohte kak wiahla nei tohnpadahk. Oh mehmen me sohte kin kapaikada eh lohpwu oh idawehniehdo, e sohte kak wiahla, kupwur mahk, wiahla nei tohnpadahk. Pwe ihs rehmwail nan eh koasoakoasoane en kauwada eh imwen doulik ehu, e soh pahn mwohndi mahs oh medemedewe uwen pweine, pwe en kilang ma mie reh mwohni me itar kanekehla ihmwo? Pwe ma sohte pahn wia met, e sohte pahn kak kanekehla ihmwo. Mwurin e kihdiongehr poahsoande, aramas koaros me pahn kilang met, re pahn kouruhrki de kepitki nda, aramas menet tapiadahr kauwada ihmw ehu, e ahpw sohte kanekehla. Ma nanmwarki men pahn ketin mahwenkihong aramas 10,000, emen nanmwarki me sapwellimaniki aramas 20,000, e uhdahn pahn kupwukupwure mahs ma e kak kalowehdi aramas 20,000-o ki sapwellime aramas 10,000-o. Pwe ma sohte kak, e pahn ketin kadarala sapwellime meninkeder ni ara dohpeseng pwehn peki mahk oh mweimwahu. Sises pil mahsanih, ih pil duwen kumwail. Sohte emen kumwail kak wiahla nei tohnpadahk ma e sohte mweisang mehkoaros me e ahneki. Kalahngan en Kauno. Pwehki me tohto, I pahn nda me tohto nan mour wet, me men idawehn Kauno ahpw kolokolte soahng kan me e kin perenki. Men idawehn Kauno ahpw sohte mweidala pein ih, eh pwoud, seme, ine, de nah seri, pwehn kak idawehn Kauno pwehki pein ih mahsanih, mehmen me men idawehn iehdo, anahne kapaikada eh lohpwu. Pwehki ma e sohte kak wia mepwukat, e sohte kak wiahla sapwellime tohnpadahk. E sohte wehwehki kitail en kesehla atail peneinei. Ahpw mour en idawehn Sises, e wia mahsen ehu me kesempwal. Pwehki pein ih mahsanih, ni atail pahn wiahda doadoahk wet kitail anahne medemedewe mahs me sohte weksang aramas emen me pahn kauwada imwen douluhl ehu. Anahne mwohndi mahs medewe ma mwohni itar, pwehn kak kanekehla ihmwo de kauwada ihmwo. Mwurin eh koasoanehdier poahsoane pwe ma soh, ihmwo sohte kak nekila. Eri ong kitail kesempwal, pwehki nan wasaht e kohkohdi e mahsanih, me nanmwarki men me pahn mahwenkihong emen nanmwarki nah sounpei kid, mahwenkihong emen nanmwarki me naineki sounpei riekid. E uhdahn pahn mwohndi mahs medemedewe. Ma mehkido kak powehkihdi me riekido, de mehneno kak powehkihdi me rieneno. Eri dene sohte mwahusang, ni e pahn medemedewe, e uhdahn pahn kadaralahng mahso nanmwarki me naineki sounpei rieneno, pwehn peki mahk reh oh mweimwahu. Eri pein ih pil mahsanih, ih duwen kumwail. Kumwail sohte kak wiahla nei tohnpadahk ma kumwail sohte pahn mweisang insen amwail kan. Insen ata, e wia mehn kalohk mwohdipen ata, mour ong Kauno. Insen ata connect tehk dahme insenomw. Pwehki ansou koaros me kitail roporop iang pein kitail, I kin koasoia me ata mourin souleng, spiritual baby Christian. Pwehki nin duwen ata momour, ma kitail pahn kilang duwen mourin seri kan, sohte pak ehu re kin kohla ni sidohwa oh indaiong pahpa nohno, taman riei mwo kan de taman ahi grandmother de grandfather. Soh, ansou koaros seri kan kin medemedewe ngehi, ngehi, ih me re kin sengiseng anahne, dahme arail anahn de dahme mwahuong arail. Eri sohte wehwehki dahme karakarahn pweiuk, kompoakepahi. Komw me mweidohngehr Krais omw mour, ma ke sou kesekesempwalkihte konehng mwenge kan me pahn suwediong uhk lakapw pali, kangkang kohp, kangkang pwuh, kangkang sakau, ke pahn tuhwong dahme ke kangkang. Ehu ansou ke pahn tuhwong, kamehlele ie. Me ke pahn peki kapakap, me ke pahn peki aramas en kapakap kin uhk pwehki dahme kangkang kan rahn elehda cancer, cancer en nanowe, cancer wasa tohto. Eri kitail kin papah Koht oh kesekesempwalkihte dahme kitail kin kangkang kan. A pein Sises mahsanih, mehmen me men idawehn iehdo, anahne kapaikada eh lohpwu. Kompoakepahi, usik lohpwu nan ahl tehtikitik wet. E sohte kansenamwahu. Pwe ke pahn loi ni soahng tohto. Ke pahn sohpai kahpwal. Ahpw ni tehte, nan sihieng wauwau lohpwuwen, Ke kak kilang me lohpwuo kasalehda limpoak en Koht. A ma kitail pahn wahda atail lohpwu, mweidala insenatail kan, pil kasalehda atail peikiong Koht. Pwe kitail en kak mwohndi medemedewe, mwurin atail poahsoanehdahr ihmw wet, mweidohng Krais atail mour. Ahpw lel ansou ehu me aramas kan pil pwurala mwurirail. Pwehki sohte kesempwalki medemedewe oh pilada peikiong Kauno. Kisin ansou kis, me duwehte weren tuhke me pwudiong nan pwehl pedeped nan mwelio. Mwadang wosada ahpw ni ansou me kerekeren ketipino lel, mengihdi. Eri, wiahte mehn encouragement atail mour, de encourage atail mour nan seiloak wet. Kitail pahn tuhwong soangsoangen kahpwal. Ahpw iei pekipek, ni tehte, nantihieng ahmw ehu ong Kauno, nantihieng omw pilada Koht men, kamehlele inou kan me inoukihong kitail. Pwehki kamehlele me, ma kitail pahn pwurala Pohnpei, a ehu wehi, me I pahn nda wehin Madolenihmw, wehin Kiti, wehi kan koaros nan wehin Pohnpei, oh pil wehin Pohnpei, mie arail kosonned, de mie arail wiepe. Pwe kitail en kak alehdi kamwahu kan koaros, wehwehki wiepen de kosonnedpe, de kapaipen ehu wehi, kitail anahne wadek nan arail pwuken kosonned kan, me irail ntingihda, pwe irail en kak kolokol oh dadau. Pwe kitail en kak wehwehki audepen wehin Koht, kitail anahne kolokol mahsen en Koht, wadwadek. Pwe kitail en kak wehwehki kupwuren Koht, ieremen ke nda mwein, pwe mwein sohte pak ehu e kin kohsang rehn Koht. De ngilen kalelapak sohte pak ehu e kin kohsang rehn Koht. Ahpw kitail aramas me kin kalelapak, oh tepel me kin wahdo kalelapak, mostly in our life. Iei te soahng me wiahiong Ihp, Adam, mehlel pwoat, me Koht keinapwihsang kumwa mehkan, pwe en kak, ngilen kalelapako pwehki pasapengo en kak kohda. Pwe iei wasa me pahn doadoahksang ie nan dahme kitail koasoakoasoia. Ia duwen ma kitail koasoakoasoia kupwuren Koht, mwahu en Koht, kapai en Koht, loalopwoat en Koht, kolokol limpoak tengeteng rehn Kauno. Pwe ma kitail limpoak ong Kauno, limpoak ong aramas kan me kepikipikda aramas ong Kauno, a tepel sohte wasa kis e kak pedolong. Atail koasoakoasoia limpoak en Koht ahpw kailongki atail neighbor, ia pahn mwomwen soang wet? Eri ia kalahngan en Kauno, pwehki dahme kadkadehde sapwellime limpoak ong kitail, ma kitail pahn kohla nan iralaud 15, duwen kesempwalpen karasaras siluh, keieun karasaraso, ohl me naineki sihpw 100, emen salongala. Keriaun karasaras, lih me naineki mwohni silper 10, ehu salongala. Kesiluhn karasaras, ohl me naineki pwutak riemen, emen salongala. Eri kalahngan en Kauno, pwe kitail en kak ahneki mouren aktikitik oh peki mahk rehn Kauno, en mahk ong kitail pwe atail wiepe kan sohte pak ehu e kak kaperen Kauno. Atail wiepe kan sohte pak ehu kitail en kak kaperen Kauno, kitail anahne peki mahkki atail sapwung kan. Peki mweimwahu, peki kalahngan en Koht nan atail mour. Pwehki atail koahiek kan mwohn silangin Koht wet sohte. Eri ahpw kitail kak iang momourki kamehlele ohl me naineki sihpw 100-o, emen salongala. Dahme wia, pwilikihdi me 99-o oh kohla rapahki me salongalao ni eh diar. Ahpw kohdo kapokonepene mehn mpehkan oh ndaiong irail, kumwail iang ie perenda, pwe nei sihpw salongalahro diarehr. Irail kamakamadipw. Pil duwehte lih me naineki mwohni silper eisek ko. Ni eh salongala ehu, e isikada lamp, koakoa nan imwe, ni ansou me diar sento, e pil kapokonepene kempoake pah ko, oh peki ren iang ih perenda. Pwe nah mwohni silpero salongala, ahpw diarehr. Kamasakla, iei ih me nahnmwarkio de pahpao koasoia. Ni ansou me nah pwutako pwurodohsang, e seiloakehr, oh diar kahpwal, ahpw medewehla ia uwen reken kapai rehn eh pahpa. Ahpw koasoia, sohte mwahusang ei pwurala reh. Pwuhk Sarawi kadehde me kohkohlahte wasa doh ohlo tenge. Ni ansou me ohlo pwoalehdi ni eh pekipek mahk rehn eh pahpao, pah I solahr warohng wia sapwellimomw. Ia kiniehla emen sapwellimomw ladu, ohlo sohte, ahi me ohlo wia, e likweri nah papah ko. Kumwail wahdo rope, kumwail wahdo ring, kumwail wahdo suht, oh kumwail kemehla emen kowo, kitail pahn kamadipw. Ihte men kitail wia me laudo, me koasoia sounpar ngeder lidilidiwih, oh sohte kosonned ehu kauwehla, ahpw sohte mehkot kekihong ie. Nan mahsen wet, ni tapin mahsen wet, kitail kilang me ohlo nehkpeseng kapai koaros ong nah pwutak riemen. Ahpw me tikitiko ese doadoahngki kapaio. Me laudo mihmihte mwo, ahpw kaulim, kailok. Eri sohte men kitail duwehte me laudo, me momourki soangen mour wet. Ahpw Pwuhk Sarawi kadehde me ni ansou me mour ehu kin kohdo nan wehin Koht, nanleng pokon perenda. Eri nan keieun mahsen me kitail ehupene nan Luk 14:25 kohdi kat kadehde uhdahn kitail sohte kak, ma kitail pahn idawehn Kauno, ma kitail pahn kolokolete dahme kitail kin pereperenki. A kitail mweidohng Kauno soahng koaros atail mour. Me nan imwilahn karasaras keieuo, e kadehde, ih duwen kumwail, kumwail sohte kak wiahla nei tohnpadahk ma kumwail sohte pwilikihdi soahng koaros oh idawehn iehda. Eri kalahngan en Kauno ni mwotomwot me I men wadohng kitail menseng wet, pwurehngete encourage kitail, kitail en kak medemedewe kupwuren Koht oh wie kapakapki Kauno en kihong kitail kehlail oh Ngehn Sarawi en sewese kitail, pwe kitail en kak pilada soahng ehute, mweidohng Kauno atail mour, a Koht pahn take over atail anahn akan, peneinei kan. Nin duwen eh mahsanih nan Madiu 6:33, kitail en rapahki mahs wehin Koht oh dahme e kupwurperenki, a soahng teikan koaros ahpw pahn ketikihong kitail. Kapinga Koht, ih met me I wadohng kitail menseng kapw en rahnwet oh kakehlakihong kitail, oh I peki rehmwi kehlail, ese ihs kowe, ese ihs kowe rehn Kauno, pwehki tepel dehr kitiukidi oh ndaiong uhk me kaidehkin kowe sapwellimen Koht. Ahpw kehlail, loalopwoat oh nantihong ahmw mweiong mahsen en Koht. Kalahngan, oh kitail ehupene kapakap oh kaerala atail ehupenen menseng wet. Siohwa Koht, se kapinga mwaromwi lord, kapinga kihong komwi lord mehlel, sang mahsen lord, Sises, me kadehdehiong kiht maing Koht sen kak pwilikihdi lord, soahng kan me kedirapwai kiht, soahng kan me se kangkang me pahn affect aht mour en seiloak, maing Koht. Se anahne mwohndi medemedewe lord mwurin aht kauwadahr poahsoan en ihmw wet de mwohn mehkoaros, ia mwomwen aht pilipil wet, ma se kak kaunsekala. Pwehki pein Pwuhk Sarawi kadehde me kaidehn tapida me kesempwal, ahpw kaimwisekala me kesempwal. Siohwa Koht Lapalap, kalahngan komwi. Iei kapakap, Ngehn Sarawi en kak lead kiht, guide kiht, oh kihong kiht kehlail manaman en pepehd, powehdi, oh kadkadehdei komwi ni mehkoaros, wasa koaros, ansou koaros. Se kihong komwi aht kaping, kadpwa, kalahngan, ni mwaren aht Kaun